गुलाब जामुन को डब्बो। तो भैया, वो डब्बो कितना को दियो? अच्छा भैया, यो डब्बो, यो 100 रुपया को दियो, एमे 10 गुलाब जामुन निकलेगी। अच्छा भैया, एक अंदर से 10 गुलाब जामुन निकलेगी, तम रख लो एक अभी तो। हाँ यार, मिठाई तो है नी, सब एक नंबर है, या भी अच्छी है, या भी अच्छी है। हाँ, या एक नंबर है। भैया, या मिठाई कई हिसाब से दी? काकी मिठाई भैया? भैया, सबसे नीचे वाली है। अच्छा, वा। हाँ। वा 100 रुपया की 250 ग्राम। अच्छा भैया, 100 रुपया की 250 ग्राम, तम चेक तो कराओ कैसी लग री है वो। ठीक है भैया। ये लो भैया। ये बड़ी अच्छी बात कही है। ओहो भैया, मजा आ गया, मजा एक नंबर। भैया। हाँ, हाँ, हाँ। एक नंबर भैया। अच्छा भैया, बढ़िया लग री? हाँ, हाँ। तो कितनी कर दूँ? अरे रुक जाओ भैया, ये मत कर जो, और देखो मिठाई में। हाँ, या लड्डू वाली। और भैया, ये लड्डू वाली मिठाई कई रेट है तमने? काकी भैया? भैया, ये गोल गोल लड्डू वाली है, गोल गोल। अच्छा, या सफेद वाली? हाँ। ये 120 रुपया की 250 ग्राम। हाँ, तो भैया, या और चखाओ। ठीक है भैया। कितनी हुई? अच्छा। अरे, वो बड़ा उसमें यार, एक, ये लो भैया। ओहो, मेरे धोले पर टड्डू, तेरे को तो आज मैं ही खाऊंगा। मजा आ गया भैया, लड्डू मजा आ गया, एक नंबर यार। अच्छा भैया, लड्डू में मजा आ गया, तो कितना कर दूं लड्डू? अरे रुक जाओ भैया, तुम अभी नहीं, याके पैक मत कर जो, अभी और देखूं मैं, रुक जाओ। कौन सी लेनी म्हारे ओ यार, या तो नहीं यार। हाँ भैया, पीली वाली। काकी भैया, काकी? भैया, पीली वाली है, या रखी है। अच्छा, या वाली? हाँ, हाँ। या भी 100 रुपया की 250 ग्राम। हाँ तो भैया, ये और चखा दो, पीली वाली, और तो मजा आएगा एक नंबर। ठीक है भैया। ये लो भैया। ओहो, मेरी पीले वाली जानेमन, आज तो तुझे मैं खाऊंगा। आहा। आहा, भैया, उत्तम, अति उत्तम। तमारे यहाँ की मिठाई में नी, मजा आ गया एक नंबर। वास्तविक मिठाई बनाओ तम यार। अच्छा। आहा, जाने के स्वर्ग में आगो मिठाई खाने। मजा आ गया एक नंबर। आहा, हा, हा। कई भैया, बढ़िया बनी? हाँ, हाँ। तो कितनी के, 1 किलो कर दूं? अरे भैया रुको, म्हारी गुलाब जामुन तो रह गई, वो और चखा दो। अरे भैया, गुलाब जामुन कई चाख के देखो, गुलाब जामुन को स्वाद तो सबको सेम ही रहे। अरे भैया, तुम तो चखा दो यार। ठीक है भैया, मिठाई तो पूरी खा ली है, गुलाब जामुन और खा ले। ये ले। ओहो, अरे वाह मेरी गुलाब जामुन। हाँ, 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 हाँ। वासिंग भैया मावा बाटी है यार। मजा आ रही है एक नंबर यार। लेकिन ये साला कर क्या रहा है? हाँ, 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 हाँ। कई आनंद आ रही है यार भैया। अबे साले। ठीक है भैया, कितनी कर दूं गुलाब जामुन? अरे भैया रुको, रुको। मावा बाटी में मजा आ गया एक नंबर। तम पहले म्हारे नी सामान देखने दो, कई का सामान तमांगन, तमी नंगाओ। रसगुल्ला है, सोन पापड़ी भी है कई? और सेव भी है। हाँ भैया, तम पहला म्हारे नी 10 का सेव कर दो। सेव? ठीक है भैया। हाँ भैया, थोड़ा तो तुम्हारे ज्यादा तक चखाना शुरू। भैया, सेव तो एक नंबर है यार। ये लो भैया, 10 के सेव। और मिठाई कितनी कर दूं? अरे भैया, मैं नी मिठाई लेवा नी आया तो, मैं नी सेव लेवा आया तो। ये लो 10 रुपया। और मिठाई तो मैंने चाख के देखी, कैसी लग रही मिठाई। अबे साले, क्या मिठाई लेने नहीं आया था, 10 रुपए का सेव लेने आया था? अबे साले, तूने मिठाई चाखने के चक्कर में आधा किलो मिठाई खा गया तू। अरे तो भैया, कई होगो, मैंने तमारी मिठाई बस चाखी थी, तमारी मिठाई नी मीठी आई थी, तो एक फीकी रख जो अगली बार से। क्या मिठाई मीठी आई थी? अबे साले, मिठाई मीठी नहीं रहेगी तो क्या कड़ी रहेगी? अरे चला जा, सुबह से दिमाग खराब कर दिया तूने, वरना मिठाई के पुड़े में पैक करके पार्सल कर दूंगा साले तेरे को। हाओ, म्हारा ही करनो, मैंने तो मिठाई खा ली। आयो रे माँ।